Se tu viodis a slas un bo o une piore di to fradi, no tu fasarâs fente di no vêju viodûts, ma tu ju menarâs li di to fradi. Se to fradi nol è a stâ dongje di te e no tu lu cognossis, tu menarâs il nemâl in cjase tô, al restarà li in te, infinte mai che to fradi nol vegnarà a cerîlu, e in chê volte tu jal tornarâs. Tu fasarâs instessamenti cul so mus, instessamenti cu la sô munture, instessamenti cun ogni altre robe che to fradi al vedi pierdût e che tu le vedis cjatade tu. No tu âs di fâ fente di no vê viodût nuie. Se tu viodis il mus di to fradi o il so colâts te strade, no tu fasarâs fente di no vêju viodûts, ma tu i darâs une man a to fradi a tirâlu sù. La femine no metarà nissune munture di om, e nancje l'om nol larà vistût di femine, parcè che se al fâs une robe di cheste fate, il Signôr to Diu nol pò concepîlu. Se tu t'intivis tun nît di ucel, cui uceluts o cui ûfs, suntun arbul o par tiere, e che la mari e sedi scrufuiade parsore dai uceluts o sui ûfs, no tu âs di puartâi vie la mari ai piçui. Lasse prime che la mari si slontani, po dopo tu podarâs cjoli i piçui. Cussì tu varâs fortune e vite lungje. Cuant che tu fasarâs une cjase gnove, tu fasarâs un cuviert cul pareman, cussì la tô cjase no varà parsore di se il svindic dal sanc, se al capite che al coli jù cualchidun. No tu semenarâs tal to vignâl semencis di dôs sortis diferentis, parcè che se no, dut ce che tu varâs semenât e che tu varâs cjapât sù de vigne al deventarà robe consacrade. No tu ararâs cuntun bo e cuntun mus peâts sot il stes jôf. No tu ti vistarâs cun robe miscliçade e no tu ti vistarâs cun robe fate di lane o di fîl insieme. Tai cuatri pics de manteline che tu ti taponis, tu metarâs flocs. Se un om al cjol une femine e al va cun jê e po dopo la cjape in asse e al tache a metile mâl e a gjavâi fûr cjacaris cu la int, disint: «Cheste femine che o ai cjolt e che o soi lât cun jê, no ai cjatât gran segnâl de virgjinitât.» Il pari de fantate e sô mari a cjaparan i segnâi de vergjinitât e ur ai mostraran ai anzians de citât, su la puarte. Alore il pari de fantate ur disarà ai anzians: «Mê fie che i ai dade par femine di chest om, lui cumò nol pò viodile. E ve che i gjave fûr calunis disint: No i ai cjatât a tô fie i segnâi de vergjinitât. Ve chi i segnâi de vergjinitât de mê fie.» A slargjaran la piece denant dai anzians de citât. I anzians de citât a brincaran l'om, lu cjastiaran e i daran une multe di 100 tocs d'arint che i consegnarà al pari de zovine, za che al à slengonât in public une fantate di Israel. Le tignarà par femine e nol podarà mandâle indaûr par in vite. Se però la robe e à mani e no i àn cjatât a la fantate i segnâi de virgjinitât, si le fasarà saltâ fûr su la puarte de cjase di so pari e i siei paisans le sclaponaran fin che no mûr, parcè che e à fate une robate orende in Israel, disonorant la cjase di so pari. Tu fasarâs sparî il mâl framieç di te. Se un al cjate sul fat un om che al è daûr cuntune femine maridade, a àn di murî ducj i doi. L'om che al à durmît cu la femine e ancje la femine. Tu fasarâs sparî il mâl di Israel. Se une fantate e je imprometude a di un om e un altri le incuintre te citât e al va cun jê, o vês di menâju ducj i doi su la puarte de citât e di claponâju, fin che no muerin. La zovine parcè che no à clamât jutori, l'om parcè che al à doprade la femine dal so prossim. Tu fasarâs sparî il mâl framieç di te. Se però l'om al cjate la femine imprometude vie pe campagne, le dopre e al duar cun jê, al murarà dome l'om che al à durmît cun jê. A la fantate no tu i fasarâs nuie, parcè che no à fat un pecjât che al merte la muart. Al è come il câs di un che i plombe parmìs dal so prossim par copâlu. Parcè che lui le à intivade te campagne e la fantate imprometude e podeve berlâ tant che e voleve che nissun nol vignive a dâi socors. Se un al incuintre une fantate, nancje imprometude, le gafe e al duar cun jê, e lu brinchin sul fat, l'om che al à durmît cun jê i darà al pari de zovine 50 tocs d'arint. Jê e sarà la sô femine, parcè che le à doprade e nol podarà mandâle indaûr altri.